Bene a tutti. Iu mi chiamu Peppino Spataro, di Termini Imerese. Stetti 40 anni ô municipiu, quannu mi dettiru la bona uscita m'accattai stu beddu pezzu di tirrenu. Oggi sugnu ccà, ma comu sugnu ccà, sugnu tutti i jorna sugnu ccà, picchì non haiu unni jiri. E la vita mia è chista. Haiu 90 anni, sto beni, manciu e vivu e non pensu a nuddu. Eh, u vidi ch'è bellu. U vidi? Talè ch'è bellu. Bellu ciligginu. È duci, u po' fari comu ca salsa, nsalata, com'è ch'è. Ch'hê fari? Passu tempu, cu travagghiu si sta beni. Va beni, si sta beni e si sta tranquilli e passanu tutti i malatii. Iu camminu, camminu, quannu sacciu unni vaiu. Talè ch'è bellu, talè ch'è bellu, talè, talè ch'è bellu, ci nn'è na rappa, talè, talè ch'è bellu, na rappa, vidi? U vidi ch'è bellu. Stu panaru chinu chinu, chinu di fravuli e giardinu. Comu t'ha fattu mammita lu sacciu megliu di te. Talè ch'è bellu, ma ci nn'è assai, cu l'havi a cogghiri? Chistu, chistu è un bellu panaru. Vuatri u sapiti u panaru di chi si fa? Si fa di rami d'aliva. Talè, talè ch'è bellu. U viri? U viri ch'è bellu ciligginu. E sto beni iu di saluti. Sto sulu. Cercu na cumpagna, si la trovu, iu m'a pigghiu. C'è na bella pinsioni e la pozzu campari. Ciuri, ciuri, ciuri di tuttu l'annu. L'amuri chi m'ha datu ti lu tornu, l'amuri chi t'ha datu ti lu tornu. José, talè chi ti cugghìu, un bellu panaru di pumaroru ciligginu, u sai ch'è bellu? È sapuritu, duci. Talè ch'è bellu, pumaroru, ci nn'è cocciu pi nsalata. Nni voi cchiù, t'abbasta tuttu chissu di ccà, pumaroru. U sai, è bellu, chissu è ciligginu, e ch'è bellu, autru chi pumaroru. Poi si nni voi ancora, ci nn'è assai ccà. Rosella bella, havi ti canusciu di tri anni, ora criscisti e addivintasti bella, na bella signurina. Furtunatu cu ci capita. E ti vogliu beni di sempri. E quannu veni, avvicina ccà. Avvicina sempri, ca sempri qualchi cosa c'è. E me 90 anni l'haiu passatu ccà. E sto beni di saluti, manciu e vivu. A facci di cu mi voli. Vi salutu a tutti. E v'aspettu in Sicilia, a tutti. A beddu ca Sicilia è bedda.